Nambegipa somaiko man·anina Isolko mitelchengna kusi ong·bea. Unbaksa na·simang nisoenggipa sakanti sakprakon angni gisik ka·tong gimikchi mitelna gita anga kusi ong·a. Da·o ia somaio saksa ripengni comment ka·atgipani gimin anga kan·dike aganchakaniko dakna gita sikenga. Beben anga bini comment ka·atanina duk ong·e, ba uko namnikjae iako aganchakatenga ong·ja. Indiba Sastro an·chingna maiko aganachim uko anga mesokatna gitasa ia somaini bako. Bini comment ka·atgipako skanggipa poraiatchengna, uano indake seaha. Neng·takani salde nang·ni ba angni somai ba sal basea ba chol joka uasan ong·aia. Iani gimin dal·e ra·nabe indiba kakket ong·bo, kakket bebe ra·bo ba olakkitokbo, je saloba gisik pil·bo, ka·sabo, salna jegrikode uan nang·ko angko marang nangatgen. Ia comments-na aganchakatna gita kusi ong·a. Unigimin ripeng, anga nang·ko gisik sae, ba ia comments-ko namnikjae reply ka·atenga ong·jaenga. Indiba Sastro badake an·chingna aganachim uko aganatnasa anga ia somaini bako chadengenga. Mongsongbate, ia neng·takani salde nang·ni ba angni somai ba sal basea ba chol joka uasan ong·aia, ine agane. Una anga kan·dike aganchakatna. Beben, haida nang·ni miksonganirang ong·naba donga, ong·janaba donga, de Sastro badake aganachim anga nang·na Sastroni bakonikoba mesokatgen. Unigimin an·ching an·tangtangni namnika gitade neng·takani salko basena gita ba dondana gita man·ja. Jekon Isol an·tangko olakkina gita ba an·tangko mitelna gita salrangko tik ka·e donahachim. Ua salosan an·chingara Isolko mitelna olakkina gita kragipa ong·a. Beben salari salgipinoba an·ching Isolko olakkina man·a, man·ja ong·ja. Indiomangba dingtang mancha neng·takani sal, mongsongbatede olakkiani salni bidingo an·ching chanchirimaniko dakna. Iano indake agana, skanggipa an·ching nang·ni agan ka·atgipana aganchakanide anga Johan odai 1 pod 1-oni pod 3-o pangchake nang·na aganchakataniko dakna gita sikenga. Iano indake sea gnang. Johan odai 1 pod 1-oni pod 3-ona poraigen. Chengon katta gnangchim, aro ua katta Isol baksachim, aro ua katta Isolchim. Uan chengon Isol baksachim, ine agana. Uachin pilakan ong·aha, aro uni griode ong·giminrangoni ong·gipa mingsaba dongja, ine agana. Chengon katta gnangchim, ine agana. Mo, chengonen katta gnangna, Isolni katta gnangna. Aro ua kattara Isol baksa ong·achimna. Aro ua kattara Isolchim, ineba agana. Isolchim. Ua chengon Isol baksachim, ine agana. Uachin pilakkon ong·atahana. Sachi? Jisu Kristoko iano miksonge aganenga. Jisu Kristochin pilakkon Isolara ong·atahana. Mo, uni ong·atna nanganirangko Jisu Kristochin pilakkon ong·atahana. Uni gimin, a·gilsakko dakgipa rugipa Isolkosa an·chingde olakkienga. Aro Isolara Jisuchin pilakkon ong·atgipa ong·ana. Uni gimin Jisuan ong·atgipa ong·e. An·ching A·bachengaona re·ange nigenchim ong·ode, A·bachenga odai 1-nikode an·ching niatpajok pilak a·gilsako nikenggipa sam-bolrang, mo, askirang, sal ja askirang, gimikan Jisu Kristochi ong·atgipa ong·a. A·bachenga odai 1-ko bon·e poraiode an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin Isolara ia a·gilsakko ong·atengon badita sal a·gilsakko ong·atahana an·ching A·bachenganiko bon·e poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Skanggipa saloni dokgipa salona sal dokna kingkingde Isolara a·gilsakko dakahana. Ong·ataha uni ku·bibachin ong·ataha. Aro a·gilsako donggipa pilakan jat tangtang gita uni ku·bibani ku·rangchi ge·eton pilakan ong·baaha, salsano dake matchota ong·ja. Salgnio Isolara dake matchota ong·ja. Indiba sal dokna kingking Isolara kamko ka·e mesokaha mo. Snigipa salosa Isolara neng·takchina gita ge·etaha. Aro Isol an·tangan neng·takaha. An·ching A·bachenga odhai 2 pod 1-oni pod 3-ona poraigenchim ode iano indake seenga, poraiatna. Indake salgi aro a·a aro uarangni kotokko matchotaha. Aro sal snini salo Isol an·tangni dakgimin kamko chon·aha. Aro ua sal snini salo ua an·tangni pilak dakgimin kamoni neng·takaha. Sal snini salosa ua an·tangni pilak dakgimin kamoni neng·takana ia a·gilsakko dakmiting somaio. Aro Isol ua sal snini salko patie rongtalataha. Maina ua salo Isol an·tangni ong·ate dakgimin pilak kamrangoni neng·takaha. Isolan an·tangan ia snigipa salosa neng·takana. Je saloba neng·takbo ine an·ching Sastro aganja aro janapja. Indiba neng·takani sal, antini snigipa salosa Isolara a·ako, chiko, sagalko dakani ja·mano neng·takaha. Sal dokna kingking Isolara kamko ka·china gita on·aha. Unigimin ka·sara ripengrang, je saloba an·chingara Isolko olakkina gita man·aia ani an·chingni gisepo chanchinaba donga. Beben an·ching Isolko olakkinade je somaiba, salba an·chingna gamchatgipa ong·aia. Indiba dingtang mancha snigipa salara namen rongtalgipa aro Isolko dakgipa rugipa ine ia salchin an·chingara gisik ra·na gita Isolara dingtang mancha snigipa salko ong·atana ka·sara ripengrang. Unigimin iano anga chanchia iako aganengon, iade Niam Gitchamsa ani haida saobarangde janaptainaba donga. Niam Gitchamsa ani. Indiba ia Niam Gitchamko an·ching niatgenchim ong·oba ia Isolni katta ong·a. Aro Isolchin ia plakkon a·bachengonin ong·atbaha, iako an·ching Sastro serikani gnang. An·ching niatgenchim ode Isolni kattara jringjotni jringjotona dongkamgipa katta ong·a. An·ching kali totaksa mingba Isolni kattarangoni maming dingtangani ong·kujana. Unigimin an·chingna Mati odhai 24, pod 25 maiko agana? Iano Mati odhai 24, pod 25, salgi aro a·a gimagen indiba angni kattarang gimajawa. Isolni katta maming saloba gimajana. Isolni katta jedake a·bachengo Isol ong·ataha, uandake jringjotnaba ong·ata. Unigimin iako an·ching ma·sie ra·na. Isolara antini snigipa salkosa dingtang mancha an·tangko olakkichina gita sal aro somairangko donaha. Unigimin an·chingni namnika gita an·ching Isolko an·tangni ong·e nika gita, an·tangni namnika gita Isolko olakkina sal somairangko dingtangatna gita man·ja ka·sara ripengrang. Unigimin je salon Isolara an·tangko olakkina gita ge·etachim, ua salosa an·chingara snigipa salosa neng·takna gita aro uko olakkina gita nangchongmota ka·sara ripengrang. Unigimin an·ching niatgenchim ode Re·ongkata odhai 31 pod 14, pod 15-o rongtalen agananirang gnang. Je manderangan neng·takani salo kam ka·a, aro an·tangni sikanirangko daka, uamangkode galataniko man·gen ine agana, aro sichongmotgen ine agana. Unigimin ka·sara ripengrang, da·alona Isolni namnikako man·na sikgenchim ong·ode, Isolni ge·etani gita an·ching ja·rikna jotton ka·na gita nanggen. Unigimin ia kattarang sakantinan patiani aro dakchakani ong·china, maina an·ching an·tangtangni namnika gita jebasi an·chingara bilding bildang Isolko olakkina sal somairangko chame chokke an·ching ra·na gita man·ja. Unigimin jekon Isol rongtala ine agana ua rongtalgipa ong·a. Unigimin ka·sara ripengrang, Isolara snigipa salkosa an·tangko olakkina gita dingtang mancha ge·etani gnang. Unigimin snigipa salosa an·chingara Isolko olakkina somaiko jakkalna nangchongmota. Plakkon gisiko nange nisoenganina sakantikon mitela, aro Isol sakantinan patiani ong·china angni bi·a. Unigimin plakkon mitele angni agananiko ianon dontongenga.